Alaikum, Tambara télévision wo gunakoy, mate araŋ wicira? Araŋ zarma ciine ga alhabaarey kaŋ ay Umul Kerji bo soola ka ga toonandi araŋ do. Hunkuna laabaarey ra day iri ga toonandi araŋ do hunkuna subo ra, Assemblée saawar fu beero, depitey margana din kaŋ i ga te hatta ka te day hunkuna subo ra. I na margana bambata fo te, margana wane wo day i mana te kala ngey mo daaru ga di mate kaŋ no ngey ga ngey goyey gasandi nda kaŋ ga naŋ iri Nizer laabo wo day a ma koy nda jina. Margana wane do day iri na laabaari sambu ko burɲe, iri nda araŋ kulu ma koy ga hangan margana wo ma no ay se sanda ya-cine. Iri hunkuna sanni beeri no, parce que sanni kaŋ Assemblée yadda nda kaŋ ga no kurkey nda alfarey se daama, gomnati m'i no gaakasinay, i ma du ka goy gumo farey ra nda ngey almaney se da, particulièrement i ma du, borey nda alborey i ma du jaw goyo nda ferme goyo. Saa babba beeri no kaŋ Assemblée nationale di iri se kaŋ araŋ di bana, haro wo mate kaŋ kaydiya kaŋ nda a mana boori nangu fooyaŋ. Yaadin ga, haŋ kaŋ ga di borey se no i ma du haŋ kaŋ i ga ŋwa nda haŋ kaŋ i ga neera ngey famiyey se. Yaadin mo no day laabaarey ra iri ga toonandi araŋ do hunkuna zaaro, zaari no kaŋ i ka nduɲɲa fiiha zulmata leebantey din i wane zaari no. Zaari wane wo fonda ra day hunkuna iri Nizer laabo leebantey sata beero, ngey mo do haray kambo i mana dirgi naŋ banda, hunkuna subo ra i na care margu. No-din ngey wane bira do, wala iri ma ne ngey wane fuuma do. Margana wane wo day i na te no kaŋ ga naŋ ngey ma du ga ngey fondo goy da ngey saabuyaŋ toonandi iri Nizer laabu gomnato ga, zama a ne kaŋ ba kaŋ ngey wo leebante yaŋ no day i mana dirgi ngey naŋ banda ba zaari folloŋ. Iri nda araŋ kulu ma koy ga hangan afo se hari kaŋ a ga toonandi iri do zaari wane wo fonda ra. Leebante wane marga-margay sata, a ne nga ga fatta ga nga saabi toonandi iri Nizer wane gomnato ma ga. Nga kaŋ na hayo yaŋ sambu, danga sintina day, gomnato din kaŋ jine président Bazoum Mohamed go da Premier ministre Ouhoumoudou Mahamadou, i na direction ka, kaŋ ga goy da leebantey, da wala kaŋ ga goy da protection sociale, danga borey kulu kaŋ yaŋ i go sakulu ra. Wo-din banda mo, i na division, wala i ma ne cawandiyaŋo kaŋ ga goy da bora kulu, kaŋ zankey kulu i g'i sambu, i na direction din mo i na daŋ. Wo-din banda mo, Conseil des ministres, wala i ma ne sata beero din kaŋ i ga margu, kaŋ ministrey ga margu, i na kabe dake tira boŋ, kaŋ ga cabe iri wane baafuna, wala i ma ne borey kulu, gazante kulu wane baafuna ma koy da jine mo, i na kabe daŋ tira din boŋ, i na tira din ka taray. Wo-din banda mo, iri maakaani kaŋ Premier ministre a na fondo no ministro kaŋ ga haggoy nda iri leebantey se, a ne i ma koy ga di waasi-waasi, i ma kabe daŋ tira din boŋ, kaŋ ga iri no karto din kaŋ ga haggoy nda iri wane baafuna, kaŋ ga ye ga kate iri se dogonay iri wane nduɲɲa wane misaaley ra. Wo-din se no, iri wane marga-margay sata, iri go ga iri fondo goy toonandi iri wane président wo, Alhaji Mohamed Bazoum do, da Premier ministre Ouhoumoudou Mahamadou. To, hunkuna sanniizo kaŋ i ka day ga ti dooro kaŋ go ga dira ga windi, wala i ma ne covid-19, kaŋ annasaara sanni ra i ga ne a se covid-19, dooriizo din, da mate no leebantey i ga ngey wane jine bortara sokon, wo-din day no ga ti hunkuna haniizo kaŋ boŋ, haniizo din wane maana kaŋ i ka. To, wo-din se no, iri wane sata beero din, a go ga ceeyaŋ toonandi. A ne lalle, anduɲɲa fiya zurmata ra, i go ga kate dooriizo din boŋ sanni, i go ne dooriizo din a go no hala mo. Wo-din se no iri go ga ceeyaŋ toonandi, iri ma lakkal daŋ nda hukuuma, da alhayey kaŋ boŋ i daŋ. I ne iri ma fay, danga hay jarey kulu kaŋ i ne iri ma fay, kaŋ ga naŋ dooriizo din, iri ma koy ga du ga mooru. To, wo-din se no koyne, iri go ga iri ceeyaŋ toonandi iri wane gomnato ga, lalle i na kookari yaŋ te. Iri ga ba mo i ma ye ga tonton kookari yaŋo din ga. Sintina day, iri ga ba i ma nooro din kaŋ i ka iri wane leebantey se din, iri ga ba nooro din i ma koy ga tabbatandi, i ma ye ga tonton a ga. Ihinkanta mo, iri ga ba danga, iri wane leebantey, i wane cawyaŋo, wala nangu kulu kaŋ no i hima ga koy, iri ga ba mo i ma fondey toonandi, zama Niger, a na kabe daŋ takarda bambata din ga, kaŋ ga haggoy nda iri wane alhakkey, Niger na kabe daŋ a ga za jiiri 2008. Wo-din se no iri ga ba i ma kate iri se gaakasinay yaŋ kaŋ ga naŋ iri leebantey mo, iri ma baafunay manti mate kaŋ bora kulu go ga baafunay nd'a, kaŋ ga naŋ iri ma si du taabi da iri koy nangey ra, danga a ciya docteur kwaara no, a ciya lokkoley ra no. Wo-din yaŋ kulu iri ga ba i ma kate dogonay iri se. Hala ay ga koy ga banandi mo day, iri wane sata din, a ne nga go ga nga fonda saabuyaŋ toonandi bora kulu kaŋ ka hunkuna jingaro do, a go ga ye ga ŋwaaray Irkoy, kaŋ ga iri ga ŋwaaray Irkoy ma kate iri se dogonay, iri wane laabo wo ra, Irkoy ma kate iri se lakkal kanay. Yaadin mo no day laabaarey ra iri ga toonandi araŋ do day SAFEM. SAFEM day i na feerijo te atalaata wo kaŋ bisa, nga no i na feerijo te ne Ɲamay kwaara Palais du 29 juillet, wala iri ma ne Stade Général Seyni Kountché. SAFEM day manti kala iri Niger laabu wayborey da ga margu nda alborey kambe ga care kambe ra no. I ga iri Niger laabu ŋwaarey wala iri ma ne goy jinayey day kaŋ i ga nafa nda iri Niger laabo ra day, i g'i te ga ka nangu kaŋ i ga day ga neera. Iri ma hangan i si ra afo se. Zama iri hangasinay bi susuba i koy ga di mate kaŋ no day da neera din goono ga te da SAFEMo din do. Wo-ne fonda ra day i faakaaray da wayboro fatawciize wane wo day nga mo do haray kambo. A n'iri no nga neerando wo kaŋ a go ga te misa boŋ fahamay hala manti moso. Iri nda araŋ kulu ma hangan a se zama zarmay ne haray si kaanu kala koyo fatta ra. Neerando do haray, alhamdulillah, iri ka SAFEM faaro do, iri ka ga beefa te, ga ka ga iri jinay cabe kaŋ iri ga te, iri wane jinay kaŋ iri ga te kambe goy waney. Iri si te kala ŋwaariizey kaŋ i ga te da iri Niger laabo wane ŋwaarey kaŋ ga fatta laabo ra. Hayni yaŋ nda mo yaŋ nda kolkoti yaŋ nda haamo yaŋ, ngey no iri ga bare nda alkama yaŋ nda firaw, nga no ga ti fooni, ngey no iri ga bare. Iri g'i te dambu yaŋ, dambey mo manti dambu koga no iri ga te, iri ga te dambu koga kaŋ i hina ga kogandi. Donc manti dambu gano no. Donc wo-ne déjà i hina i na kogandi. A go, a ga faala. Iri kand'ey SAFEMo do, alhamdulillah, SAFEMo hunkuna Niger borey i faham. Ifo no ka ti iri wane Niger laabo wane ŋwaari, iri naamay ŋwaari, borey faham. Zama i ga bay kaŋ ŋwaari yaŋ no kaŋ gonda gaaham baani. I ga bay kaŋ ŋwaari yaŋ no kaŋ sinda masala. Iri g'i te, iri si produit chimique daŋ i ra. I sinda conservateur, i sinda colorant. Donc iri ŋwaarey, borey faham d'ey, i go ga ka g'i day gumo-gumo. Iri gonda client yaŋ kaŋ go Niger laabo ra. Za da i ma foire go no, ni ga di bora ga ka ga zuru ga jina kaŋ a doona, a ga ka ga a ceeci. Hala ga ka sohõ iri na dogonay te iri wane clientey se. Zama da boro ne hã foire hinne ga no ni ga produire ga ka ga cabe ni jina, yaadin ga ni jina si mooru. Nga ka ti kaŋ iri jinay go hunkuna iri Niger laabo a fi a zulmata ra. Ɲamay alimentation beerey nda supermarché nda habey kulu ra, araŋ ga du iri wane jinay. Hala ga ka sohõ yaadin no iri Niger gunda kuna laabo ra, iri jinay i go no-din boutique beerey ra. Wayborey go ga ka, masha Allah, habo, alhamdulillah, habo go ga ti. To, madalla, alsilaamey kaŋ na lakkal da suuru daŋ hunkuna Tambara zarma ciine ga albahaarey kaŋ iri soola ga ka toonandi araŋ do hangan. Ne no iri ka ga to i me kala iri ma ŋwaaray Hinkoyo Gaabikoyo Koy cimanta ga a ma iri cabe alwaati fo iri ma du afooyaŋ kande araŋ se. Iri nd'ay hangasinay kaŋ no ay gaakasinay kambe ga care kambe ra kaŋ na albahaarey wo toonandi araŋ do, iri no ga ne araŋ se iri ma kani nangu kaŋ cino ba no kani. Ma salam.